घणो मोड़ो वयो यार, बुलाओ नी। अरे लाड़ी क्या रही गई? अरे मालक सा, मोशारो वधाई लियो माने, वरात वधाई ली। अरे लाड़ी ब्यूटी पार्लर गई हो, आई कोनी, अबार तक फोन लगाए, 10 मिनट, 10 मिनट कर रही हुआ। आवे देखो अबे, अबे अपने हाथ में कई। अरे प्रभुदा, ठीक हो तो मैं जावा फिर। अरे थाकी सब ती वरमाला कर लीजो। अरे सब काम वयो, वरात वधाई ले, अब माको काम या। जावा मी घरे अबे। का रे उदयराम, का रे यहाँ नाश्ता करवाई दी तो, जिमाड़ दियो, हऊ बढ़िया गादी बेवड़ रखियो, अरे ये वाज अलग घर जाऊं घर जाऊं कर रियो है। का रे हऊ मानो रोज रोज वेगा माके नाना लिपण हो कई? थोड़ी देर तो माके अंडे बैजा नी बैजा या। का रे उदयराम, असी की बोमरी लागी तेरे का जावा भले, हैं? बैजा नी बैजा नी थोड़ी देर, सार मनका में बेटा या पामणा में, थोड़ो मन करी को रे किंते। अरे काकसा, काले हेवरा माको था के मम्मेरा में जाणो है। ने आज ही यहाँ वरात में आइयो ने काले मोशन में गयो तो तीन चार दिन वैया ओ घर थी निकरिया ने, ओ घर जावा ने हुआ। अरे मालक सा, अरे गऊ ही कटिया, अरे सब काम वैयो। अबे घर जाई ने उगलो भरो राते? कदी राते उगलो काढ़तो नी वे, खे काढ़ती नी वे राते भरता वे। अरे व्याई जी, ई उगला नी भरे हो, उगला तो माके आजी का भरे डोकरा। ई तो जवान है, ई तो। ई यहाँ थी उगला भरा कई। का रे सोरा गगन्या, बई जा कोनी? कई बोमरी घूमे से घूमी रो घरे, हैं? यहाँ पामणा मसक मसक कर रियो घरे। का रे सोरा, यहाँ बई जा, अबे के माता सड़े आ गई। ओ, लाड़ी आएगी। ओ, लाड़ी आएगी, अबे मजा आ गया। का रे लिपण, अबे तो उबो होई जा कोनी, लाड़ी आएगी, उबो होई जाओ, वरमाला को कार्यक्रम करा अबे। काय रूपली, घणी वार वईगी लाड़ी लावा में, कई यो गाड़ी वाड़ी खराब वईगी थी कई? अरे जीसा, गाड़ी खराब नी हुई, अबे मेकअप में टेम तो लागे नी। मी 7:30 वजा तो यहाँ थी निकरी, तो 2 घंटा तो लागेगा नी, अबे 9:30 9:45 ही तो बजी री, ज्यादा टेम थोड़ी हो गई। अरे वेजी, अरे मारा लाया के नी लाया, के मारा भूल गया, वरमाला की मारा क्या है? वरमाला को कार्यक्रम शुरू करा। अरे, या रूपली भूली गई देखा। ए नाना गगन्या, सोरा, जा अपने घरे पेटी पे मारा पड़ी वी लेन आ तो, परात में पड़ी, जा, जा, जा। लो जीजी मारा। रूपली, लाड़ा है वरमाला फेराओ। लिपण, तू फेरा तो वरमाला। बोलो गजानन महाराज की। जय।